އިސްލާމް ދީނުން މީސްތަކުން ބޭރުކޮށްލެވުނީމާ، މި ދީނަށް ފުރިހަމަ ވަނަސް ނުދެވުނީމާ، މި ދީނުގެ އަޙްކާމްތަކާ ޚިލާފު ކުރެވުނީމާ، އެމީހުންގެ މަޤްޞަދު ޙާޞިލުވީ. ދެން މައްސަލައެއް ނެތި އެބައިމީހުންގެ ނަމަށް މުޙައްމަދު ކިޔަސް، ޢަބްދުﷲ ކިޔަސް، ޢަބްދުއްރަޙްމާނު ކިޔަސް، ކޮންމެ އެއްޗެއް ކިޔަސް އެމީހުންނާ ބެހޭ ކަމެއް ނޫން އެއީކީ. ކަލޭގެ ވިސްނުން، ކަލޭމެންގެ ފިކުރު ހުންނަން ޖެހޭނީ ތިމަންނަމެންނާ އެއްގޮތަށް. ހުރިހާ މިނިވަންކަމެއް އޮންނަން ޖެހޭނެ. ރާބުއިމާ، ޒިނޭ ކުރުމާ، ފާޙިޝް ކަންތައްތައް ކުރުން، އެއްޖިންސުން ގުޅުން ހިންގުމާ، ހުރިހާ ކަމެއް އޮންނަން ޖެހޭނެ. އެ ވިސްނުން ގަބޫލު ކުރަން ޖެހޭނެ. އޭރުން އެމީހުންގެ އަޚެއް އެއީ. އެއީ މޮޑަރޭޓް މުސްލިމުން، އެއީ އެމީހުން ގަބޫލު ކުރާ މެދުމިން. އެކަމަކު، މާތް ﷲ ގެ ޙަޟްރަތުގަ މެދުމިނަކީ އެކަލާނގެ ބާވާލެއްވި އިސްލާމް ދީނުގަ ފުރިހަމަ ގޮތުގަ ހިފުން. ލޮބުވެތި މުސްލިމް އަޚުންނޭ، މި ނުބާ ނުލަފާ ޢަދާވާތްތެރިން، އިސްލާމީ ޤައުމުތަކުގެ ތެރޭގަ އެބައިމީހުންގެ އެޖެންޓުން ލައްވާ، މުނާފިޤުންނާ ނުބާ ނުލަފާ ވިސްނުމުގެ އަހުލުވެރިން ލައްވާ، އިސްލާމީ އުއްމަތް ހަލާކު ކުރުމަށްޓަކާ ދުނިޔެ ފެށުނީއްސުރެ އެމީހުން މަސައްކަތް ކުރި. އޭގެ ތެރެއިން ބައެއް މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ދެކެމުން މި ދަނީ. މި މުޖުތަމަޢުތަކުގަ، އިސްލާމުން އުޅޭ ތަނެއްގަ ނުވަތަ އެހެންވެސް ދީނެއްގެ ބަޔަކު އުޅޭ ތަނެއްގަ، ރާވިއްކުމާ، ރާބުއިމާ، މިކަންތައްތައް ޢާއްމުވެއްޖިއްޔާ އެތަނެއް އެއްކޮށް ހަލާކު. އެހެންވީމާ، އެކަންކަން ރެގިއުލޭޓް ކޮށްގެން، އެކަންކަން ކޮންޓްރޯލް ކޮށްގެން ހިންގާނަމޭ ކިޔާގެން އެ އުޅެނީ. އެއީ އެއްވެސް ބޮލުގަ ތެއްކަމެއް ނެތް މޮޔައިންނަށް ދަޅަދައްކަން ވެގެން. ބުއްދިގަ ވިސްނުމެއް ހުރި މީހަކަށް އެއަކުން ނޯޅޭނެ. ދުނިޔޭގަ މިހާތަނަށް އެ މަސައްކަތް ކުރި، އެކަން ތަޖުރިބާ ކުރި ހުރިހާ މި ވަނީ ފެއިލް ވެފަ. ކާފަރުން އެއާގެން ބޫތު ކާފަ ތިބޭ މީހުން، ރަލަކީ އެބައިމީހުންގެ އުފަލާ ހިތާމަޔާ ހުރިހާ އެއްޗެއް ކަމުގަ ހަދާގެން އުޅޭ މީހުން އެކަމާ ހިތާމަ ކުރޭ. އެބައިމީހުންގެ ޤައުމުތަކުގަ ރާވިއްކުން ޢާއްމުވެ، ރާބުއިން ޢާއްމުވެގެން ގޮސް އެބައިމީހުންނަށް ވެފަ ހުރި ގެއްލުންތަކުގެ ބޮޑުކަމުން. އެހެންވީމާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މި މުޖުތަމަޢުގަ ލާދީނީ، އިސްލާމް ދީނާ ޚިލާފް، މާތް ﷲ ގެ ޝަރީޢަތާ ޚިލާފް، އެކަލާނގެ ބާވާލެއްވި ތަކެއްޗާ ޚިލާފް، އެއްވެސް ކަމެއް ކުރުމުގެ ފުރުޞަތު އެއްވެސް އިންސާނަކަށް ދީގެން ނުވާނެ. އެއީ ކާފަރެއްވިޔަސް، މުސްލިމެއްވިޔަސް، ކޮންމެ ނަމެއް ކިޔަސް، މީ މުސްލިމު މުޖުތަމަޢެއް، މީ މުސްލިމު ރާއްޖެއެއް، މީ އިސްލާމް ދީބެއް. މި ދީބުގަ، ފާޅުގަ، މީހުންގެ ކުރިމަތީގަ، ﷲ ޙަރާމް ކުރެއްވި އެއްވެސް ކަމެއް އިޝްތިހާރުކޮށް ދައްކާ، އެކަންކަމަށް ދަޢުވަތުދީ، އެކަންކަން ކުރެވިގެން ނުވާނެ.